Bible simei bo rui na zauc sa khou khan mi simei bo rui na pa palou ni the. Jeremiah 7 tuang 5 le 6, 7 tari zauc lou bo. Jeremiah 7 tuang 5, 6, 7, 8 tuang e pa zauc lou bo. Nangniw tuang panty lung hei kalai o. Nangniw rui taanv bammei tei taanv taanv tho. Nangniw khat le khat khou nthanna sw o. Gin nunc, nruna nunc khatni swmei pui nunc ta sintu taanv tho. Khuay makmei ta mi kandih khou hei swluai taanv tho. Ravbaihmei ta kalum dat taanv tho. Kalam thu hei tei rui nangniw ta sw kamut kamei lou puni the. Nangniw kalai pui the, ai rui nangniw pupouc khou tiiloumei kandih khou hei tiilungclou bam puni. Zauc, meic guatmei lat khou nangniw lwmna bam e. Sei, na sei mi tuang Bible rui ni hei zauc sa bam the. Ravguangc na sei hei Jihova Ravguangc na sei hei Jeremiah hei prophet mu zauc khat the. Kumna mi hei Jeremiah hei weeping prophet ni sei na lu zauc hei kamei hei major prophet khat the. Kumna mi tuang prophet hei latlumei tuang prophet ni sei. Kumna Jeremiah hei Israelmei tuang latlu bammei tuang prophet khat the. Kumna Ravguangc ringh khou Ravguangc Jihova Ravguangc na mi tuang lakan hei Israelmei tau Jerusalem lungc bammei hei kandih kanei kingdom ni guangcdic kanei kingdom khat ta batlou e. Southern kingdom twmei hei Juda kaikhwang khang na damclou e. Northern kingdom hei Israelmei nunc khang na damclou e. Kumna Israelmei nunc guay hei Ravguangc ta thay mana, Ravguangc ta kanlouna, kaniw rui kahaw khou, kaniw rui ningningmei khou tat lana ta lana, kaniw ravbaihmei nunc guay ta kalum lana, kaniw ning swna, kaniw tuang panty hei piu lana, Ravguangc rui kahaw makmei khou, Ravguangc rui sanimei khou tei lungc bam timei zaeng rui na, Jeremiah prophet ti hei mi tuang lakan hei Israelmei nunc Northern kingdom twna salou tei tho. Kaniw rui kalai mak kadi tho. Kaniw guay ta tingmut kamei the twmei hei ringh khou Ravguangc na Jeremiah rui salou twna Israelmei nunc guay ta mi tuang lakan hei salou tuang e. Kumna taw taw tuang di sw ni, aniu guay tuang panty khou kalai ni tuang panty lungc kalum nunc guay ni the, kage nai kage nai samei tuang Bible ni aniu guay kage nai tuang the. Kumna taw aniu guay Israel nunc guay ta sa, aniu guay taw tuang di ni kara kara na, kamei kamei kahaw ni tuang lifestyle, luxury swmei tuang, leisure swmei tuang, lulung khou peyna lungc lungmei tuang kandih sw tuang the. Mi zaeng rui sei aniu guay tuang panty lungc hei kalai tuang kage nai the. Sei aniu guay than the. Puipu lat liammei, katuang leader ta sakuang sw makmei, kapuipu lat piu makmei, kapuipu ta sakuang sw makmei, kapuipu sw mak tha mi nai na taw tuang e. Kapuipu samei kapiu bam tu kapuipu suang thay tin sa kai mak kani the. Kapuipu tu kuan pala, kapuipu lat piu mak, kapuipu lat chu mak, kapuipu suang thay na. Hei kumna lungmei tuang kandih guay sei hei, aniu lungmei tuang maansei lungc the. Kumna sei aniu tuang panty lungc hei kalai the, kalai the, kalai tuang the. Kumna Jeremiah khou sei, nangniw rui na lunghlaic mak kadi tho. Nangniw ta, nangniw rui zauczihna bammei, ram the nangniw rui karang liangmei, nangniw ta dandi dinamei, nangniw ta sw ta swluai nimei, nangniw tuang zauczihmei nunc guay hei tingthin kumna guang puni the, kan kei nunc guay karu kauri kei puni the. Tan dauh nunc guay nangniw ping e, nangniw guay mi ping ni khou ta nangniw guay tuang ta ngam tak the twna Jeremiah khou Rav sa e. Na sei aniu guay tuang panty hei kumna lungc bam tuang. Atuang lulung hei, atuang kheiliak hei, atuang lasa hei, atuang panty tuang career hei kumna tat bam cho twmei kara kara atuang panty lulung hei thay ne. Sabuan nunc guay hei, saplam sa datmei ganv khou sa rey khou, sabuan nunc guay Ravguangc ta khou the worship kum ta mak khe. Kummei kum nunc guay ta tau ni. Ravguangc ta secondary lou the. Kum bo the phone ka devotion la lou. Phone ta worship tua. Mobile phone ta worship sw sw na tau kan he. PUBG ta worship sw sw pei na the. Mobile Legend ta, Free Fire ta worship sw kai the tau sw na. Pu nunc guay nunc bam gay e sa, PUBG ta worship sw bam gay e. Mobile Legend ta, PUBG ta, ram ki thei tu tu Candy Crush ta, ram thei Ludo ta worship sw bam gay the pu tu guay le. Kalan kalan na, nang lum lum ni kha, kalan na, tu ba tu ba mu nei ni kha Ludo tu ni me. Phone ni pu nei tu tu guay na tro, tri, tri, tra, tu guay na. Mi tei zauc rei mi ganv khou se, aniw lunghlaic mi nai, mi guay, aniw ram guay ning e. Kum mi tiki Ravguangc tuang suan, aniw what time mi ta, aniw lunghlou na. Mi ta tei important sw bam the, tei mi tei worship sw bam the, aniw time. Ravguangc ta kalum nimei tuang ganv khou, Ravguangc ta worship sw nimei ganv khou, huayney nimei ganv khou nang ai, rambai tuang taanv ta la Ravguangc ta suan, nang tuang puat ta, nang tuang mobile phone ta, Mobile Legend ta, PUBG ta nang lung tuang ti tho, PUBG ta la kalum mei nang ai sw mei ni ni thai lou ni nai. Mi zan se ni kalai dai kalai nai e. Pu nunc tu zan bam ta ni ni sa e. Gay ni la ni tu zan bam ni si e. Kum mi tiki ni guay ni idolaters ni rama lum tu sw to. It aniw kan tua. Kumna aniw Ravguangc ta tuan na ngam na lou ni tuang di sa lou ni. Aniw tuang ni. Aniw tuang kheilian, aniw tuang ni pei ni kalai ni nai thai. Aniw kalai ni ti tho, aniw ni sw, e ni tuang Bible sa e. Ni hei mei ti tuang la re. Mei rau tuang la re. Ni hei. Aniw lunghlaic bam ni tho, aniw tuang pan ti tuang ni kalai ni ti tho, Ravguangc na aniw tho. Ti tu mut kamei ni ti mut the sa. Ni rara na se dau kai ni mei ta ning sui e. Ai tu, tu zan gai di gai tu ke hou gai di. Tu zan gai di gai tu na sara sa gai. Ra lum mei lum sara the. Pastor ki lum sara sui the. Ra Satan guay sara mei. Na, tau min di guay. Kara, kara na ta tin tu lum lum bai e. Kara, kara na ta tin si lum bai e. Ai tu ravkai ta masw dai. Ti kum ravkai ta dai gual tu biu thai. Ai tu sara ke. Ai tu mera mata khai ke ni. Ai tu mera mata hou ke ni sai. Kumit ke se hei Baptist khat tuang member khat swmei tuang active swmei tuang. Thuk tuang ta ta na. Ravguangc ta nang kalum mi ganv kalum mi di tho. Ravguangc tuang ravkai ta mi ganv nang tat mi di tho. Nang inactive di na. Ravguangc tuang nang thui mi nang gai. Ravguangc tuang nang kaling mi member khat mi na. Mi tei kara kara na ta compromise na tau na tho. Kara kara na ta ti suk na mo gai. Mi hei Ravguangc tuang thui mumei e. Ravguangc tuang suk mumei e. Mei se tei mei thai Ravguangc mei nai e. Zan mei se tei mei tuang pan tin lu mei kalai nai kalai mei nai the. Kumna kara kara na ta la zan suk mei nai the. Tau ni tuang ganv khou na sei khat ta malama, maansei khat ta nui pai. Pei na pei thau thai. Kalam tu mi guay tu mi Christian te nang kai rasa ta na pura. Ravguangc tu kumang than mi te nang thau ko padik ma pura. Maansei khat ta malama, maansei khat ta nui pai. Maansei khat ta khalat na. Kara na kata ti ni compromise na. Paap ta na mo mi te nung gai katan tu mak na. Ta na ko ne. Mi zan mei se ni pei kalai ni nai ni nai. Kumna Jeremiah tuang Bible sa ni kumna. Sei mi tuang Bible khou zauc kei ni nai. Israel mei tuang kandih khou samei nunc guay ta Israel mei guay sin tu the sa. Kaniw guay ta hau ni khou samei nunc guay ta hei sin nui lana, mala lana, kaniw guay rui kahaw haw mi taanv tei taanv si tu taanv taanv the. Nruna nunc ta kaniw guay sin tu the. Mala the. Kum ti mi sa mi na si the. Ringna bammei Ravguangc mi na si Israel ni warning mi na the. Masei Roman tuang Bible rui zauc mi ganv khou, Timothy tuang Bible rui zauc mi ganv khou, nchumhmei ravchaptatmei thow cho twna phu mi ganv khou, samei rui, nkhu nunc ta, phang lou zauc lou na bammei, titu tizang lou na bammei, zianna bammei pui pu tei ravchaptatmei e sa. Ringpou Ravguangc sa. Kumna se aniw khu lu nunc ni piu ni sin tu na bam nunc sa. Mpang nunc ni sin tu na bam nunc sa. Mpang nunc na mala na bam nunc sa. Mi tei Ravguangc sung tu mai. Se aniw mi tu kandih khou maansei kata mala na bam tu. Maansei ta de na ning e, Ravguangc e. Twna Bible khou ni the. Zan rui se aniw kum tu kage tu ni kan ke tu na ya. Sei hei, lungcsimei ni Ravguangc tamloumei de, mpang ni Ravguangc tamloumei de, na lungcgaymei ni Ravguangc tamloumei si de, ganv khat na sini ta ni tamloumei mak e, ni tamlou ni lungmei de. Ravguangc kalun lui na katuang ring ta kiu, bun loumei tu na de. Khat le kata ning kei ning ku na, mala na, zauczi na bam tu khat si mak e. Ravguangc tuang baan siam na de. Na anyway, lat zan tu na bam Ravguangc tuang baan bit ti mak e. Kaniw khat le kata mala na lou kei lana, sin tu lana, rai tu lana, sinui mala na bam Ravguangc tuang baan bit ti mak e. Kumna tiki ryanra nunc le ryanra chap kha, kaniw kap nunc le kap chap kha, samei nunc zianna khu lu lu ta, kadanna bam Ravguangc ni le kha. Sang la lou e. Kumna tiki negative ni se anyway, kadat kadat ni le tuang e. Bible tu se Ravguangc tu nang lungcsi lu ro, nang samei nunc khu lu ta ta, zauzian lu, anyway, si tu dat ro. Samei rui nunc, sei hei, kaganv na bam tu hei scheme bam the, tiki village authority rui lat tu na ni. MLA tuang seat zan lat tu na. Hei chi. Mi the hei ni guay rui nunc kumhmei ni the. Ravsian khang rui mi ni the. Sei hei, kakai kasa bam tu khang scheme lu bam ni tu gay tu tin tan tu la na. Bible khou kumna tuang mi na. Bible tiilou le, Ravguangc tiilou le, kadat kadat na ni guay kumna tuang. Kumna ti mi thu se anyway. Meic sang la tan amuna. Kaphat karat ta ni, sat kamat ta ni guay kumna tuang. Pui guay na. Kumna tuang tuang e. Se anyway lung la ni nai the. Bon that ni nai the. Kalai ni nai the. Hei bam ge thu se anyway tu bam ti khou. Dai, anyway la tau, kum ni dai. Ravguangc ni na anyway, kumut kamei ni, ti buk ni ti buk dai. Mi zan rui se anyway. Lunghlaic khou, manthan khou se hei, khu lu na anyway, anyway, dau zia lou khou. Anyway, ina kan ki nai zau lou khou. Tan tu kazam ti lou khou, samei nunc khang ke nai na sam. Ni si ni si lan ni ina kan anyway ti lou khou. Mi phaan ni guay tu samei ni guay tu mala na. Nang ganv na, nang la. Nang lou na, nang la. Nang thei thau ding ni na na. Ai na tu tui ta, nang tui sw bam na. Nang tui mei na. Hei si. Hei kumna, Ravguangc ta challenge na ni lung bam e. Ravguangc ta khan na ni lung bam e. Mi ta thau sa bam tu chu tei samei ni sa bam tu lou e. Ravguangc ta nang ai challenge bam tu nai. Mei ni thay lou bam ni nai. Mi zan rui se ni rui samei ta lou ti ta lou. Khu nunc nunc kan ta lou ti ta lou. Kara ni kan si ni kan kan sa thay lou rui ta san kha lou tu kai lou sa. Sa thay lou nunc rui ta tam de la tu tam de la nunc rui. MLA nunc ni, authority nunc ni, percentage la tu ka gay na, siam bam e, development bam ni tu ni. Kasana puna nunc guay kha lou kha, kumling kan kha lou kha, lungcsimei kan kha lou kha twmei, ning pat na mak khe. La tu ka gay na, kum ti percentage la tu kou tou ni bo, kum ti abum bum ni bo. Kumei sin ni ta ka hai. Mi kumang ta Israel ni pu di pu ra ko sa ni. Mi ti le sa ni pu ni ta sa ni pu mai. Akhan ngang lou the. Ai pian ni lou the. Mera mi tu thai ni the. Corinthians chapter 10 verse 30 ki zau, ki zau, ko le. Kabai na missionary journey tu mai ta tu mi gan ko. Karana ta ti pian kan mai karam ma kai sa na. Karana kamei bum bu khang karam na kai. Kumit ki mera mei khang, mera mei tani zau la. Mera mei tani ai pian khang ai karam na mei sa ni ko na. Mera mei tani pian lou kha. Mera mei tani ru lu lu lou kha. Mera mei tani su ra lou kha. Mera mei tani ata mi tu kui di tuang te tu suma kha. Mera mei tani pian lou kha. Mera mei ngu bu du kha. Mera mei pate du kha. Ai tani mei karam na tan na tani mei pian karam na mei. Paul sai. Tiki ni tu na kha. Arana tipian kha, arana lu kha, arana mei si padik kha, arana tugai lu kha tuang tau kha. Kumna Bible mei ta ni contradiction na, kadat kadat chap na lu kha. Zam se anyway, lung lai, lung than, nai khai. Bible mei zam khai. Bible mei sai, Pu Ravguangc thu kamei, katum kaganv guay kalai si, kamei kalai a de sa. Ravguangc katum kaganv guay thu tiipat thu katum kaganv ti kalai a de tuang the. Kamei thu tingsaengzaeng, guangc swzaeng rui na, kamei latdanv kalai a de. Kumna guangc khat ni katuang degree, kamei rui na order pagan ti kamei thu degree ti kamei thu guangc sw tuang na. Mi tuang kandih tuang guangc guay si. Kau kalung the, guay the tuang latdanv ti ai guangc sw tuang the. Kum tu guangc khat si tuang na kamei qualify sw tuang the. Disqualify ti tuang the za ti na. Guangc khat ni kau kalung tuang latdanv ti kamei revoke sw tuang kamei guangc bam latdanv na the. Guangc bam ri kamei kei na. Bai guangc thu na the. Katuang nai. Bicha nang ri khou Ravguangc kamei kau kalung tuang na kan the. Lai tuang the. Asei Ravguangc mei nunc thu, aniu guay kalai tu la pat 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 tu tu na aniu guay nunc bam e. Aniu guay tu panty, aniu guay ni ting na bam e. Ravguangc ta se aniu guay kali na bam e. Corinthians Bible ni ho, Romans Bible ni ho, Ravguangc thu kiu ki kiu la Ravguangc na ti sa. Chanu ni sa pa su Ravguangc kiu ki kiu la Ravguangc na. Ti aniu guay Ravguangc, aniu guay kiu ki kiu la ni mo mai. Ai sei hei tu ba zang ba la kai. Sei hei kau ai tu bum guay zan bum guay zan ta ni kai. Ni sa ta ra, tu ta ra, zan ta ra Ravguangc challenge aniu mo mai. Ravguangc ta zan pei na aniu guay nai ti lo mai. Mu ki lou guangc aniu guay kalai lo mai. Ravguangc aniu guay nai lo mai. Zan se aniu guay Ravguangc tuang riap lou mai. Ravguangc tuang punishment ti thang mak pi tu khou. Aniu guay tuang si mi tuang hei ni tu guay. Sin tu rei tu na bam mai. Maansei khat ta mala na bam mai. Maansei khat ta lou kei na bam mai. Maansei khat ta ning si na bam mai. Tu khei lian guay ni guay na kei khou. Sana puna na kara na bam mai. Phum dum, phum ling lung khou. Kei ni kei kei lung khou. Rup lian na zauc si na bam mai. Tu tu khei lian guay ni guay na ni khou. Na ani ma tu lung ning hei. Ravguangc khou ti kalai ka ni khou. Ani ma tu panty Ravguangc khou ti kalou ni khou. Ravguangc khou submit sw ni khou. Kumna sei hei, Ravguangc khou taw taw lungc na bammei tuang kandih khou hei aniu guay. Simei tuang kandih khou lungc na bammei tuang the, Romans chapter 12 verse 2 khou tei si mang, prina, speaker ni salou the. Kumna mi tuang Bible zauc the, mi tuang kandih tuang lungc na bammei nunc guay ta three tan swna lungc bam ni the, sa e. Mi tuang kandih thu ma, tuang kandih zang rui thiam rui sin na bam tuang kandih sw zang rui na. Lwmlou nunc guay ti hei pa taanv khang, lat sara mi sa khang, Ravguangc rui samei mi tuang taanv taanv khang, karan kalan tuang taanv guay ti taanv khang pa tuang swn rui pa tuang lungning na. Aniu guay ta ti na thau kalan bam ti the. Masai. Kumna thiam rui Seitaan rui na kai rui tuang taanv ti taanv khang, aniu guay ta pin kara mana, aniu guay ta ti ti tan pin kha, gaymei ta ti sa pin kha, gaymei tuang ta ti tan pin kha, Ravguangc tuang lalung tei sa suan pin kha, threaten sina bam ni the sa. Kumei tiki lwmlou nunc guay tuang aniu tuang thau tu sa te. Mi ta tei resist na bam, mi ta tei aniu guay athum na bam kha, aniu guay tuang thau the na Bible sa. Heikumna bammei tuang thiammei tuang simei tuang ngam guay tei aniu guay athum lana, ringh ngammei tuang panty ti lana, aniu guay tuang panty kalai lana, kathanmei tuang panty sina aniu guay hei Ravguangc ta biumei khat sina, Ravguangc tuang kaling tuang phey ding ta, Ravguangc mei khat sina tuang phey ding tei ding bimei, tingna ding bimei khat sina, Ravguangc na sa aniu guay tei kaw lana mei. Kumna Romans chapter 12 verse 2 khou tei zauc pei aniu guay khou the. Aniu guay tuang panty lu khat le kaguay kalai khou lou tho twna sa e. Kumna, kumna tei Ravguangc khou aniu guay lungning kaguay tiilouna, Ravguangc khou aniu guay surrender swlouna, aniu guay tuang panty lu guay Ravguangc khou pumti tiilouna fully surrender sw kan tho. Aniu guay Ravguangc tuang ningting guang ni the sa e. Mi kiu guay tuang ningting sw ni the. Simei gaymei, thay tuang ningting tiilou ni the sa e. Kumna aniu tuang panty khou mi simei e, mi gaymei e, mi pamei e, mi tanmei tuang e, tanlou tuang e ti thay e. Aniu tuang panty lung hei, baanv tuang sik guay tei kan kei na, Ravguangc kha, Ravguangc na piulou tuang kheiliak ta aniu guay lungpingmei khat sw ni e sa tuang e. Zangmei se aniu guay tuang panty Ravguangc aniu guay tiiloumei nai e. Ravguangc submit swloumei nai e. Sei ai tu bammei, ai zan bammei, ai sa bammei, ai swna bammei guay, ai kalai ni the, ai kalai ni the, ai kalai ngam mak tuang e twna sa bammei nai e. Tabui si tina, Ravguangc kha, nang ai tuang panty Ravguangc khang fully dim tu mak na si. Ai sei hei mi tuang, tatu hei tu lak hei twna sa bammei ganv khou, pat tau ai dim ngam mak ni, tan ngam mak ni, sw tu ngam mak ni tuang. Kakhou karana ka suspect sw tuang, karana kum si tuang ta. Kapum ta dekmei, Ravguangc fully tiilou ti mak tho, lwmsina lwm bam tuang kandih sw za na. Sei aniu guay paap keylou ta lana, saraamh bam tuang ni tingkum khat ta ni saraamh da. Kahaw bam tuang ni kahaw bam guay da. Kumna mi ram tuang sw tu ni sw tu guay da. Tata aniu guay tuang panty kalai khou ngam na, Seitaan rui panglou ni tuang karat khou tuang gen tuang ngam na sa ni tuang mak e. Ravguangc khang aniu tuang panty tiiloumei khe, Ravguangc tiiloumei khe. Kummei tiki simei tuang taanv khou, simei ta sa khou taanv rey rey na, sa rey rey na competition sw tuang e. Mi tabui tabui sw ni the, Seitaan rui na sa aniu mi tuang taanv ta ta, aniu mi tuang pin bam ni aniu pin tuang. Gaymei ta sa tu pey ni aniu guay rav mak the, thuna mak the, smart sw ngam mak the. Sei phumling khou palan ni tuang bam, palan phumling sw khat na tu thei, lasa lu suan tu pa kai ti tu ni, sei, sa pan kai tu tuang. Tiki tu tiki ma, palan tu tu, karam palan tu chak chana pa sa ni ngam tu ni. Mi kum nai ni khou, kalam thu aniu Rav, aniu guay panty tiiloumei tuang, aniu guay tuang panty kalai mak tuang. Kum timei thu aniu guay gaymei na sa ngam mak khe, gaymei tuang taanv taanv ngam mak khe, gaymei thu aniu guay bu thuak aniu guay panty ngam mak khe. Kumna aniu guay tuang nac guay ni taw bu bam guay ni sa, sa guay tei ngam ta da, ngam ta da. Zangmei se aniu guay, gaymei hei ni tei thay aniu guay, ganv bam ngam na tu sw ne, Rav khou se aniu guay tuang panty fully surrender sw ni nai, tiiloumei ni nai e. Ai taanv na bammei, ai tuna bammei, ai sa na bammei guay hei, taanv ngam mak khang, taanv mak khang, sa mak khang, suan mak khang, pumtan tiilou, katuang panty Rav khou tiilou. Nang ningmei tuang siamlou, nang ningmei tuang tiitalou, nang ningmei tuang tei tibamlou, nang ningmei lat tisalou, nang ningmei tuang swn khou tei lat tisalou, tiilungclou, tiitalou, tiitalou, nang ningmei Rav, nang ningmei lwm mak tuang si, lwm ni mak tuang. Lam tu siam ni na, mi tuang pi tuang, tuang na sabi di mak tuang. Wi ki tu bai bai te se ni ra ni wi na. Easy go go. Ravguangc aniu kabam ti mak ge, aniu puni khou ti bam bam. Ravguangc na aniu lungning khou gut bam bam, aniu kabam ti bam bam, thiam le gut bam bam. Kum kana se aniu tuang panty khou gay mak ge tw aniu ta na bam bam. Gay mak ge tw aniu sw bam bam. Maansei kha gay mak tuang ta na sw ta na bam bam. Saruang gay mak ta aniu ta na bam bam. Zan se aniu tuang panty hei ti kalai kha, nchumhmei tuang panty kha ravchaptatmei aniu ta tu tu ni nai the. Romans chapter 3 verse 10 to 12 zauc the. Maansei khat si mi tuang kandih khou ravchaptatmei nai bam puni na ai zauc the sa. Kummei tiki mi tuang kandih khou ravchaptatmei sini khat si mak the sa. Gaymei tuang taanv taanc bammei nai puni na kei ni zauc the mak the sa. Ravchaptatmei tuang taanv taanc bammei ni, maansei khat si ni Ravguangc ta phumei nai bam puni na zauc the, maansei khat si Ravguangc ta phumei mak the. Ravchaptatmei ni mak the, Ravguangc ta phumei ni mak the. Gaymei tuang taanv taanc bammei ni khat si mak the sa. Ravguangc ningzau aniu rui phuang ngam the. Ravguangc hym sw chan aniu lung bam tuang the. Kara kara nang tuang ai gay ni the, ai thui ni the, ai than ni the, lung bam e. Kummei tiki mi tuang bai zauc nai khou, maansei khat khat si ni ravchaptatmei mak the. Gaymei tuang taanv taanc bammei mak the. Ravguangc ta phumei mak the sa. Zan se aniu ravchaptatmei sw kan ni nai the. Gaymei tuang taanv taanc aniu phu kan ni nai the. Gaymei lat sa sa ta aniu karam kan ni nai the. Gaymei tuang taanv taanc aniu karam kan ni nai the. Ravchaptat aniu karam thau kan ni nai the. Aniu nian lam ni the. Kaganv ri ni the. Kaganv ri ko kadan ko aniu gau na la ni mak the. Aniu tuang panty khou kaganv gay nai khou dan khou, kaganv gay nai khou dan lung khou aniu lung la ni nai the. Puan khan ni nai the. Aniu na si the. Sai. Ravguangc na khanggay nang taanv ta lou e. Kummei the ai nang ta lou e. Mi ni chum e. Ravguangc thu aniu khanggay nang ta lou taanv the. Ringhbam tiilou taanv the. Kumna mi tuang ringhbam tuang pumtan tei ni na, aniu thiammei tuang ri ni pum khang ngam tiilou taanv the. Gaymei tuang lat sa ni tiilou taanv the. Gaymei tuang taanv ni taanv the. Ravguangc na aniu tei tu khang mi tuang ringhbam tei tiilou ngam the. Kummei tiki se aniu gaymei tuang taanv taanc ngam mak ge. Gaymei lat sa ngam mak ge. Maansei kha gaymei tuang taanv taanc ngam mak ge kummei tiki, maansei khat ta tii kadiu khou rui na aniu karam ni lung e. Maansei khat ta tii lung kuak khou rui na, maansei khat ta tii na, sa ni so tii lung hiu tuang taanv na aniu taanv karam e. Thank you kum tei na so, aniu tuang ringhbam khou tabui tuang suanmei nai ni so, se aniu check up sw ni nai. Sei maansei khat khang gaymei ta lou thay makmei, gaymei ta sa lou thay makmei, kaniw gaymei ta phu thay makmei, mi hei Ravguangc rui guang tuang ram e. Ravguangc rui guang tuang ram e, mi hei mbaanv tuang tan e. Mbaanv guang tuang e. Ravguangc rui guang tuang pumtan tu, Ravguangc rui guang tuang nzian thaymei, guaklou thaymei, gaymei na salou thaymei, gaymei na lim tiilou thaymei, maansei khat sa gaylou thaymei, maansei khat ta tii neihlalou thaymei, Ravguangc rui guang tuang ting ting khou. Kummei tiki aniu maansei khat ta tiina neihla thay mak tuang, tiina encourage thay mak tuang, katow thay mak tuang, tiina katiulou ngam mak tuang, katiulou thay mak tuang, peyna aniu nai mak e. Mi aniu nai mak khang kage nai mak the. Zan se aniu Ravguangc rui na kawlou mak the. Ravguangc rui na aniu ta gaymei tuang panty khou thunlung aniu ta kawlou tang the. Kummei tiki se aniu kalai khou ngam e, lungna bammei khou hei aniu kalai khou khan kage nai the. Kumna aniu lungding khat ding ta khan kage nai the. Aniu tuang ringhbam tei research tu kage nai the. Aniu tuang lung tuang phey ding tei tiding katip kathan ta khan kage nai the. Zan se aniu Ravguangc khou aniu guay, Ravguangc khou gut khou, Ravguangc maan zauc khou, Ravguangc aniu guay zauc khou. Kumna Ravguangc khou aniu guay pak sw ri khou, Ravguangc swmei than aniu lung khou, aniu rana aniu guay ta titkian khang karam khou sa ni lai. Kumna, sei hei, John rui kumna sw tei zauc thei, Ravguangc rui na aniu guay ta kapahmei tuang de sa e. Kumna aniu guay Ravguangc ta kapahmei tuang de. Kumna ki, aniu guay Ravguangc ta aniu sin e. Ai ningmei khou prophecy, vision na kum sa e. Ai ningmei khou na prophecy sw o. Ai ningmei khou na tuang vision tei dinc o. Twna sa e, kawan khou. Ai ningmei khou dinc ki, mi tuang prophecy ta la di de, mi tuang vision ta la di de, mi tuang sa e. Ravguangc khou aniu ningmei khou dinc tuang prophecy tiilou tuang e. Visionary, aniu ningmei khou dinc tuang visionary tiilou tuang e. Kumna di Ravguangc kamei ningmei khou dinc tha, kamei ningmei khou sa tha, tiilou tuang e. Kumna Ravguangc ta aniu ningmei khou thui tha, kapah khou tuang e aniu guay ta. Ravguangc na aniu guay ta kapah khou thui. Asei mi tuang kani kalung rui ni khou hei, aniu guay tuang thay gay, thay kha, Ravguangc aniu guay ta kapah khou tuang e sa e. Kumna di aniu guay tuang thay thay tuang cho. Aniu tuang mei tuang thay thay khou de, simei thay thay e. Gay nunc tuang thay thay e. Kumna, kapah, aniu guay tuang kapah na nang lung ni hei, aniu Pu tuang Ravguangc tuang zanc khou tei, aniu guay lungc na tingsaengzaeng katuang gay tuang thay tei, thay na bam kha, aniu guay tuang Ravguangc kapah lung tuang tei, sa e. Kumna di sei aniu guay thu simei tuang thay na thay e, kara gay nunc tuang thay, tu nuh bammei thay, nkhu thay na aniu guay thay e. Mi tuang nkhu tuang thay khou aniu guay rey na ni tho. Mi tuang nkhu tuang thay tei aniu guay tei thay ni thay ni tho. Mi thay tei taw na mi tingsaengzaeng thay bam ni sa e. Kumna mi tuang tei gay tuang thay tei Pu Ravguangc aniu guay thay ni sw khou. Khuay dui dungc khou twmei sa ni tuang e. Kumna, scripture ni sa ni kumna, Amos tuang muk tuang padeih sa ni kumna, simei tuang taanv tei taanv riu sa e. Simei tuang taanv tei taanv taanv tho. Nchumhmei tei taanv khang karam o. Kummei thei nangniw ringc puni sa e. Kum pwkhou nangniw rui siak sa kumna, ngamparymei Ringhpouc Ravguangc rui nangniw ta bam duang lou puni sa e. Kumna aniu guay tei hei Ringhpouc Ravguangc rui na simei tuang taanv taanv riu, nchumhmei tuang taanv taanv o. Kummei thei Ringhpouc Ravguangc rui na, ngamparymei Ravguangc rui na aniu guay ta bam duang lou puni sa e. Kumna kabang tei pac key nimei ganv khou, la Amos, Jeremia sa kummei kumna, nangniw pupouc rui na lungmei tuang kandih khou tei ai tii lungc lung ni sa e. Na aniu guay tei hei, simei tuang taanv taanv na, nchumhmei tuang taanv taanv na, lungc bammei tei thei Ringhpouc Ravguangc rui na aniu guay ta bam duang lou ni the. Aniu guay ta gay lou ni the, ni tuang thei bam duang mei tha. Aniu guay tuang panty khou simei, kabiu tei zanmei, khamnamei guay tei aniu guay ta kanlou ni the. Kumna aniu guay khang tei laa zanmei tuang panty, giuganmei tuang panty, chuzaenghmei tuang panty khou aniu guay ta tiilou lou ni the sa ni e. Zang se aniu guay chuzaenghmei la taw ngam lungmei kai kum ni puni nai. Katuakmei rui, karamei rui, ningsumei rui, puni na kum ni kai kum ni nai e. Mi ti kum na lungc tuang key tuang e. Thow kummei nchumh tuang taanv taanv na, nchumh tuang lat sa na, nchumh tuang kheiliak tuang tat na bammei, lungc na bammei, ravsat tuang kaikhunc tei thu Ringhpouc Ravguangc rui lam luai lou na bam duang lou na bam ni the. Mi tuang kaikhunc tei diu gana bam ni the. Chwn cham lung cham kaikhunc sw lou bam ni the. Bam tan ri lian tuang kaikhunc sw lou bam ni the. Lung gay tuang makna, ping tuang makna, kadan tuang makna, chuna, zing tuang zing bam khou aniu guay bam hei zing tuang mak, chuzaenghmei tuang bam ni the sa e. Aniu Ringhpouc Ravguangc ngam puni Ravguangc la e. Kumna la, Jeremia 7 tuang pung 6, 7 pha na ri ta ni ri ta. Kumna nangniw guay lat piuna, lat chuna, alat hei piuna, nangniw lungc bammei ti ti tho. Nangniw lungc lai lana, nangniw tuang panty lungc hei de kaguay tei. Kalai puna lungc bammei ti tu nangniw pu pou lungc lungc tuang panty khou tei nangniw guay ti lungc lungc ni sa. Sei Israel mei nunc guay, ina aman na ngai na, lungc na bam e sei. Kumna tingkauh tuang panty khou ni aniu guay ti hei aman ngai na, aniu guay ti lungc lungc ni sei. Kumna mi tuang panty khou ni sei hei lat piuna, lat chuna, aniu guay tuang panty lungc guay hei. Kalai puna chum tuang panty khou. Lungc na bammei nunc guay ti mi tuang panty khou ni, lungc ngan, lungc ngai aman na, lungc tow ni hei. Kumna tingkauh khou ni baan thayna aman na, ram khat sini khat tuang mak na, lungc bam ni the, twna Bible sa e. Kummei tiki, thow mi tuang panty khou lungc lai na, puan khat na lungc bam tuang panty khou tho. Ravguangc rui na kamut kamai mei ti bam ni the. Ningmei kahawmei tapmei, kaniw guay tei, laa tow na, lungmut lungmai ni the, sa e. Ravguangc se aniu guay Ravguangc rui na, kawloumei khou, Ravguangc rui na se aniu guay tii nimei tuang ngan, ngai aman ti laa ni. Ram ti Ravguangc rui kamut kamai mei ti tiimei ti laa ni so. Twna Bible question tu e. Mi tuang option kanei de aniu guay ta. Option stan na e. Ravguangc tuang suaihiam, ram ki thei, punishment ni de. Mi ta mi si Ravguangc rui na kabah lou ma. Aniu guay ta kawlou tu Ravguangc tuang kamut kamai mei Ravguangc tuang siang tei kei la. Lungc tu lungc ta la. Lungc tu Ravguangc rui na aniu guay ta kabah lou tuang de. Kummei tiki, sei pu puang Jisu Khrista na aman ngai tingkauh khou. Lungc na bammei tuang kandih khou tei. Tingsaengzaeng baan thayna aman na. Lungc nimei tuang kandih khou tei aniu guay tei ti hei. Lungc khang kabah lou nunc the. Kawlou nunc the. Mi zaeng rui se aniu guay Ravguangc tuang siang tei kei lou nunc khang kabah lou nunc the. Mi zaeng rui se aniu guay Ravguangc tuang siang kei lou nunc tuang. Khei liak, latsa, lusuan, tan tan, tat khang kazanc, aniu guay kalai puni khou. Maansei khat ta sin tumei, maansei khat ta malamei, rey tumei, samei khat ta malamei, thu nunc nunc guay ta malamei, matemei, lungcsi lungcrou nunc guay ta malamei, mi guay ta aniu guay tan kei khou. How tumei, how zanmei, malamei, khat le khat ta sakhi karoumei, mi tuang khei liak guay ta aniu guay tan kei khou. Kumna Ravguangc rui tii nimei tuang suanzanmei, mei lam baan thayna aniu guay ta khou sa ni e. Heikumna mi thu Ravguangc tuang siang tei aniu guay khou bam ni the. Isaiah rui salou kumna, aniu guay tuang panty ni bam ni de. Zaeng rui se aniu guay aman ni bam sini. Aniu guay tuang panty khou ngai ni tuang ganv, aniu guay tuang panty khou gay ni mak khe, neihla ni mak khe, chuzaeng ni mak khe twna, aniu guay tuang panty khou samei tei, mi tuang panty khou lungc riu mei tei aniu guay kalai ni khou sw ni tuang the. Masa kei sw kum salou ni tei, Ravguangc tuang latkaeng hei chuk ni nge twna, laalouna, loumei, loumei guay khou, Ravguangc tuang suaihiam, chuzaeng tei naimei chwn ni khou, guay tei